Midang kigolh ziak a nupa kal buai tampi om. Tehkhinna mai in hiai in dan in a hisap un la. I common room kha mi a kuapeuhmah kilut phal ei ve, ahi hia. Mi hong lutna di uh, mi hong tutna di uh, mi houlimna di, ei le mi i houlimna di, i kipollimna di mun i chi le, common room mah le. Huaiziak common room chu mi tengin a ut dandan a a hong lut theihna di ua common room chu i koih hi mi me. Huai chiang a kha, i kitchen bang le a chang a mi tui duh dangtak om a le a lut uh poi kisa lou ei chu. Huai chiang a i washroom khong bang le, toilet khong bang le, poimoh ten zak poi kisa lou ei chu. Hilele i bedroom pen kha mi teng lutlut di kiphal lou hi ve aw. Bang hiam i van poimoh, i van hoih i chih hiam, bang hiam a se thei chih khong bang le i koihna mun ei ve. Maw ne? Nupa bedroom chihna hi sese lou a, i bedroom peuhmah chu a kuapa tangval lai hi, nungak lai hi leu le, amau le a bedroom ua kha mi lutlut di phal khol lou ei ve. A bedroom pen kha palan sak lou ei ve, maw. Huai dan in chin i nupa kal a kha mi a hong kigolhna di tan i theih di, a kigolh louhna di tan i om sak ngai ve. Hiai a room teng a mi i lut sak maw ka le. Dik lou ei chu. Huaiziak a i bedroom pen mi teng lut di phal lou bang a kha, i hinkhua i nupa kal a le mi kha i kigolh sak louhna di tan a om ngai, a kigolh louhna di tan uh chi mai ni. I nu i pa natawm le a kigolh louhna di tan a om ngai hi. Nupa i hih chiang in a maw. I sanggamte le a kigolh louhna di tan om ei ve. Tua en, ei nupa kal a kha mi teng kigolh sak a maw. Nupa thu kum ngai lam di khong, ei nupa kihou a hih fel di khong, midang kigolh sak teitei chih bang maw. Huai kha nupa kal siatna hon tun ahi. Hiai pen kha saupi gen ut pai thil ahi a hileh. I hun kha a mai ka sak ziak in a, pakhat ziak in kon gen sau da hi. Huaiziak a a hun i theih di ahi. Tuna dai i kai te, in kim in kiang te, ko tua le gate a hong lut uh hen la. Fencing a i chah utna na hong lut louhna di uh chih ziak a, dai i bawl ve le maw. I in bang a le i gen bang a i common room a mi tu le uh poi lou, i bedroom khong a lut bulbul chiang chu i ngaihtuahna sukhai. Huaiziak a i nupa kal a kha mi a kigolhna di tan i theih ngai. Huai a, ei pen kha i va ki-open lua ta le, i nu le i pa le i nupa kal suse thei ahi. I sanggamte le suse thei ahi. Nu le pa le kha i tate nupa kal a i kigolhna di tan i theih. I taten zi nei ta, pasal nei ta hi uleh. En kha, zi a neih ma, ahihkeileh pasal a neih ma a i bawl dan, ta kha bawl sou gige nawn lou di. Bangtan hiam partition khun ngai, na thei siam. Partition i bawl ngai, parda i zanna tan a om ngai, ka ve. Amau le maw. A huchih kei a leh, buaina piang thei tampi tak om hi. Zi i neih chiang a, pasal i neih chiang a chu, i nu i pa chu i thou di ua, i itna bel kiam sak di ahi tuan kia, hilele partition a om di tan a om ngai. I sanggamte toh le partition a om di tan a om ngai. Huai kha khun, a gamgi kha i bawl siam ngai. Huai gamgi i bawl siam lou chiang a kha, a zi gen thei lua, a pasal gen thei lua chih om thei. Huaiziak a hiai boundary kha i bawl siam ngai. Hiai chauh bang le sun ni tum a gen thei dia hi te. A ban a sim zo. Huaiziak midang hong kigolh chiang a kha, i nupa kha hon deihsak mahmah bang napi a hon at tam thei. Huai khat kha i mangngilh louh ding a.